Imẓran n tilifizyun Tamaziɣt inna ɣ tellam, berrkat dinneɣ deg tmsirt-a tamaynut n usayes nnun Awra ad nelmed tamaziɣt. Berrkat dinneɣ a inelmaden. Tanemmirt. Ma d isem n usayes nneɣ? Awra ad nelmed tamaziɣt. Ḥanan, ma igan awra? Ma igan awra? Ackid. Iga-t ackid. Xalid, ma t-igan? Araḥ-d. Ayyuz nnun. Ma d neɣra ɣ tmsirt lli izrin, iɣ ta ur nekcim s tmsirt n ɣassad? Ɛziz neɣ d Munir? Imassen n wuzzal. Imassen n wuzzal. Is illa ma ra yefk kra n imedyaten f imassen n wuzzal? Xalid? Tafḍist. Tafḍist. Inflaz. Inflaz. Ifilan. I? Ifilan. Ifilan, is gan ifilan ɣ imassen n wuzzal? Ifalan ad gan. Ifalan, illa ma yettini ifilan, ماشي مشكل, ma is gan ɣ imassen n wuzzal? Ur gan ɣ imassen n wuzzal. Ma ra yefk amedya yaḍnin? Tigni. Ha? Gan ɣ imassen n tigni. Tigni. Win tigni. Is illa ma ra yefk amedya f imassen n wuzzal? Xalid? Iɣemdan. Ha? Iɣemdan. Iɣemdan, ayyuz nnek, is illa ma ra yefk imis yaḍnin? Kemmin. Asergel. Asergel, ayyuz nnem, ɣassad rad nemmati s udɣar yaḍnin a t-igan d ill, ad nẓer iselman neɣ d iserman, ad nẓer ill nneɣ lli igan ill meqqoren, ill n tmazirt nneɣ iga ill meqqoren, nessen menck lkilumitr a gid illan? As-t-iniɣ s tmaziɣt? Ini s tmaziɣt. 3500. 3500. 3500 كيلومتر. 3500 كيلومتر. Ayyuz nnun, dɣi afad ad nessen tuget n tmazirt nneɣ d iselman lli gid illan, ad nemmati a ken-nawi ad teẓrem rrupuṛṭaj-ad. Rrupuṛṭaj-ad n tseddit n wass-a rad yawi imannayen d tmannayin s udɣar n ugdez n iselman. Adɣar-ad imeqqur aṭas, iktur s imezzenza n iselman. Llan kigan n iselman deg ugdez, acku gguten wanawen-nsen deg tmurt-nneɣ. Amezzenzi da yesɣuy s iselman, afad ad ten-izzenz i yimsaɣen. Midden da ssaɣen kigan n iselman, acku iɣuda wučči-nsen, ilin deg-sen aṭas n ivitaminiyen. Tamazirt-nneɣ tettussan s iselman fulkinin, tili s yill bahra meqqoren as-issutlen ɣ snat tsgiwin. Teẓram rrupuṛṭaj n ɣassad? Yah. Ma gid neẓra? Kemmin. Neẓra rrupuṛṭaj, ssuq n iselman, ma gis illa lanwaɛ-nnes, d medden ar zzenzan iselman. Ayyuz nnem, ad tsawel Hajar? Neẓra awd igumma n yill, zund calamar d Ayyuz, les igumma huîtres, nni, ay. Teqsad, tenni tsers, igumma, zund fawakih iɣ nenna lbaḥr, les fruits. Ayyuz nnem. Les fruits. Ma s trit ad tinit? Ayyuz nnun. Ad nniɣ, maslan, kad, agdez. Agdez, agdez, ma d igan agdez? Neẓra tuget n iselman lli s tbuɣla tmazirt-nneɣ. Ayyuz, ma d igan agdez? Le marché. Iga-t ssuq neɣ d lmarci. Ayyuz nnun, dɣi ɣ nessen ma f isawal rrupuṛṭaj-ad, rad nemmati ad nesker tiwinas dar tazdayt s iselman lli neẓra ɣassad. Ad nemmati ad nẓer tiwinest tamezwarut. Deg ugdez da nettafa amezzenzi n iselman. Ma rad as-yals? Als-as a Xalid. Deg ugdez da nettafa amezzenzi n iselman. Da nettafa amezzenzi n iselman. Ad as-nals s umata. Deg ugdez da nettafa amezzenzi n iselman. Ayyuz nnun, ad nemmati ad nẓer tiwinest yaḍnin. Gguten wanaw n iselman n tmurt-nneɣ. Ad as-nals. Gguten wanaw n iselman n tmurt-nneɣ. Ayyuz, ad nemmati ad nẓer tayaḍ. Midden da ssaɣen kigan n iselman. Midden da ssaɣen kigan n iselman. Ayyuz nnun, dɣi lliɣ neɣra tiwinas-ad, nesker tiwinas iẓlin s udɣar-ad. Ma ra yefk kra n twinas yaḍnin, nẓer ma yefk kra n twinas dar tazdayt s udɣar neɣ d s iselman neɣ agdez. Ɣaneɣ di tmurt-nneɣ aṭas n iserman. Ayyuz nnek, dɣi ad nemmati ad nesker tiguriwin. Afad ad nesker tiguriwin, iqqan-d ad nẓer. Tiwlaf. Ad nemmati. Manik? Tiwlaf. Tiwlafin, ad nemmati ad nẓer d imannayen-nneɣ tiwlafin-ad. Tasergalt. Aceḍḍun. Tazlemt. Azayez. Abayṛun. Aẓeffan. Neẓra tiwlafin? Yah. Dɣi ra ken-saqsaɣ, ɣassad ur rad awen-iniɣ fkat-iyi tiguriwin, ra ken-saqsaɣ isem kra n wanawen yaḍnin n iselman neɣ d iserman. Ɛziz? Qimrun. Qimrun. Acenyal. Acenyal, lli mi nettini rraya. Ayyuz nnun, dɣi ifaw is nessen tuget n ismawen iẓlin s iselman, acku ɣiklli s nenna ɣ umezwaru tamazirt-nneɣ tettussan is teṭṭaf ill imqurn d is gid tuget n iselman. Dɣi rad nemmati ad neffuɣ ɣ ukeṭṭum n umyawaḍ, ad nemmati s ukeṭṭum n tjerrumt. Akeṭṭum n tjerrumt. Iɣ ta ur nemmati ad nɣer tamsirt n ɣassad ɣ ukeṭṭum n tjerrumt, riɣ a ken-saqsaɣ ma d neẓra ɣ tmsirt lli izrin. Kemmin. Ha n usmnid. Ha? N usmnid. Ha n usmnid. Ma ra yefk yan umedya f ha n usmnid, Ɛziz? Zund, ha Munir. Ha Munir. Ha Selmad. Ayyuz nnun. Ɣassad rad nsawl f ya tɣawsa yaḍnin ɣ tjerrumt n tmaziɣt, as-tt-igan asmessi neɣ d la focalisation s tutlayt n tefransist. Afad ad nessen uggar f usmessi, rad nemmati ad nẓer kra n imedyaten. Ad nẓer amedya amezwaru. Amedya-yad ɣ nskar asmessi s usekkil-ad neɣ d s tguri-yad n ay. Zund neɣ am: Aɣerrabu ay s-ikcem unegmar s yill. Aɣerrabu ay s-ikcem unegmar s yill. Ay ɣi tẓli aɣerrabu. Ar aɣ-d-tsagga aɣerrabu waḥdat. Aɣerrabu ay s-ikcem unegmar s yill. Ma ay s-ikcem unegmar s yill? Aɣerrabu. Ikcem s uɣerrabu. Aɣerrabu ay s-ikcem. Ay ar tẓlay neɣ d ar aɣ-d-tsagga aɣerrabu. Ad nemmati ad nẓer amedya yaḍnin. Iɣ nenna ay, lli nẓra ɣilad, illa ma yettinin a. Ar ittini ɣer a, mac tidet as-tt-igan ay. Aɣerrabu as-ikcem. Ad nẓer amedya yaḍnin, amedya rad t-nesker s tguri n ayd. Zund, am, tarbat ayd as-innan i baba-s, awi-yaneɣ-d iselman. Tarbat ayd as-innan i baba-s, awi-yaneɣ-d iselman. Ma ayd innan i baba-s, awi-yaneɣ-d iselman? Ayd. Tarbat. Tarbat, tarbat, iẓli-yaɣ-d tguri-yad n ayd. Illa ma yettinin ay, illa ma yettinin ayd, illa ma yettinin ad. Tarbat ad as-innan i baba-s, awi-yaneɣ-d iselman. Ad neɣ ayd, ar aɣ-d-tsker asmessi n tguri-yad n terbat. N terbat, tarbat ayd as-innan i baba-s, awi-yaneɣ-d iselman. Ifaw ɣunck-a? Ya. Ya. Ad nemmati s umedya yaḍnin. Amedya yaḍnin. Ɣas. Ɣas neɣ xas. Xas neɣ ɣas iselman ay tteddren deg yill neɣ deg waman. Xas iselman ay tteddren deg waman. Ma d aɣ-iskern asmessi ɣid? Ɣas. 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 Ay. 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 Ɣas. Ay. Ay. Ɣas iselman ay tteddren deg waman. Deg waman. Ma ay tteddren deg waman? Iselman. Ɣas iselman ay tteddren deg waman. Ɣid asmessi illa s snat tguriwin. Ɣas d ay lli neẓra ɣ umezwaru. Ɣas, llant tmnaḍin ar ttinint xas. Ɣas ay gan tidet. Is awen ifaw umedya-yad? Ya. Ya. Ma ra yefk kra n umedya yaḍnin lli ɣ illa ɣas ay? Zund amedya-yad, ay isker yat twinst zund amedya-yad, kemmil. Ɣas tilivizyu tamaziɣt ay sselmaden tutlayt tamaziɣt. Ayyuz nnem, ɣas tilivizyu tamaziɣt ay sselmaden tutlayt tamaziɣt. Illa ma ra yefk kra umedya yaḍnin? Uhu. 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 Uhu, uhu. Xalid, ɣas Xalid ay ṭṭasen deg temsirt neɣ ɣas. Ad nemmati ad nẓer amedya yaḍnin. Nit, ar nettini, Argaz nit ay sɣan iselman. Dɣi, ar nsker asmessi s snat tguriwin yaḍnin, ma tent-igan? Nit d nit. Nit. Ay. Nit d ay. Argaz, argaz nit ay sɣan iselman. Is illa ma ara yisker kra n tiwins zzuɣ tad? Tamɣart nit ay sɣan iselman. Tamɣart nit ay sɣan iselman. Ur tuttuskar, yetbeddel ɣir ya tguri. Is awen ifaw ɣunck-ad? Ya. Dɣi rad nemmatti d usunfu d mit? Taratsa n tguriwin. Mit? Taratsa n tguriwin. Taratsa n tguriwin, ad nẓer taratsa n ɣassad. Ar tannayem taratsa n ɣassad? Ya. Ya. Mamnk s tannayem taratsa? Tguriwin. Ur gid awd ya tguri, iqqan-d ad tafim tiguriwin-nnes. Ad nsti tawlaft tamezwarut. Kemmil. Tawlaft tamezwarut. Tawlaft tamezwarut, ad nẓer tawlaft tamezwarut ma gid illan. Teẓram tawlaft? Ya. Ya. Ma gid illan, Munir? Yemken ad as-nini tasgart. Tasgart? Ya. Ur neẓri tasgart ɣ tewlafin. Ma neẓra, a Ɛaziz? Neẓra tasargalt. Neẓra tasargalt ɣ tewlafin. Ad nẓer uṭṭun amezwaru is iga tasargalt. Tasargalt, ayyuz nnek. Ad nmatti, ad nsti tawlaft yaḍnin. Tawlaft? Wis 4. Wis 4, ar nettini tawlaft? Tis 4. Tis 4. Uṭṭun wis 4. Ad nẓer uṭṭun wis 4. Ma gid illan? Azayez. Azayez, iga azayez a Xalid? Iga-t. Ad nẓer azayez ɣ uṭṭun wis 4, ayyuz. Tawlaft taneggarut tla darna, tga tin uṭṭun wis 5. Ma gid illan? Ma d illan ɣ tewlaft? Aslem. Aslem. Iga aslem, ma d as neqqar isem-nnes? Abayrun. Abayrun nit? Abayrun. Ad nẓer abayrun ɣ uṭṭun wis 5, ayyuz nnun, dɣi ad nmatti ma ara yisti yan ɣ uṭṭun lli d agurnin. Wis 3, ad nẓer uṭṭun wis 3, illa gid usekkil, usekkil n ya. Tazlemt. Tazlemt. Tazlemt ad tga? Tazlemt. Ya, nit. Tazlemt. Ad nẓer tazlemt is tga, tazlemt. Ayyuz nnun, iɣaman sin wuṭṭun, 6 d 2, ma ara d isti yan gid? 6. 6. Ad nẓer 6, illa gid yaz. Yaz. Ma ara yefk taguri n 6? Ḥaqqan azlem. Ha? Azlem. Azlem? Azlem. Ad nẓer azlem. Azlem neɣ d aslem? Uhu, yaz. Illa yaz. Azlem. Azfan. Azfan. Azfan, ad nẓer azlem neɣ d azfan. Azfan, ayyuz nnek a Xalid, iɣama wuṭṭun wis 2. Ya. Gid ya d yan. Ma ara yefk taguri? Acḍun. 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 Ɛaziz, acḍun. Dris ad t-nini kra? Ya, ya. Ya, acḍun. Acḍun, ad nẓer acḍun, ya, ɣ uṭṭun wis 2. Ayyuz nnun, lliɣ tsekturm taratsa n ɣassad, ayyuz i merra wid aɣ-d-ittanin. Dɣi imannayen-nneɣ nelkem taggara n temsirt-ad, ar awen nekkat lmuqqar yaḍnin. Ɣ ma ur yaggugn, ar nessutur ad did-neɣ tezrim tizi ifulkin, ar awen-nettini azul.